Ulda di buha, na igi ka na ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Bahasa Anakalang. Ba dadi pa ba baca ya na renungan, mala ka ta habayang. Ala Mauri ma mayung ta aung majaga. Ma iru loda ma, ma dutu daki ma, ta muruku ma, ta parama ma, haingi ladu, haingi ladu. Yaga ma nyia ma huhu anamu, ba ma pamalangu ya na ngaramu. Mula ba ka daka muka au, ma pawa rada ga ma nyia ma waingu pulungum. Jiaka waingu bolu daba na, na pawomu ga ma ta muruku ma. Tarahi na ya, rijungu meka, pating ya, parangu ya, na lipulungum. Nau namu, uli ga maka, ta pulung, ta peka. Panau maka, waingu lipulungum. Buhangu meka, parangu. Mula ne Mori Yesus jiaka dika na pamani ma. Amin. Ulda di buha, na renungan da yai ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat, na judul na Angguru Malaga jiaka Ma Mayilu. Walung ta kitab Yesaya kawu 5, bajar 1 lap ta bajar 7. Na papatada da, jiaka dika na bajar 4, na ma wina na lingna. Nyuwa ku pate nya duna ba aingu wua anggur na. Taka garki na di anggur mayilu daba ha da wua na. Ulda di buha gu. Mi buhangu nyia mi wua anggur? Nyuwa ku pe nya. Di ta buhang ka ka wua anggur, mula ba pada ja laga da. Parai-rai hung da anggur da malaga wua da. Na Yesaya 5 bajaru 1 lap ta bajaru 7 lawiti ne na oma angguru. Na kaboguru Israelu pangera waine ba jia na oma angguru ni Mauri. Na wolu pamanada nya na oma. Na bogari na tana. Na leba ha da watu. Na pamula angguru papeli. Na pakidi lewatu pajawa waina. Na haka ya na kaluaku papuhu waina ha da angguru. Manga na pateja rara da da wua na. Taka da patomana wua angguru mayilu jua maha. Uli buha, na pangerangu yai, ninu wai mau marane na madadi ta kaboguru Israelu. Na kaboguru papeli na, na ma da manudu. Jiaka na ma da dadi berkatu ta duma hangaji ni Mauri. Ba huhu ana ni Mauri da duta, duta ka dika oma angguru ni Mauri. Na mani da ba aingu wua da malaga. Na manudu, na luruhu de na lara. Jiaka na manung na na ati da, ba ta mani ni Mauri. Pada buha ni Mauri, dia ka da wua da, ba da da laga kaka. Malangu na ke Mauri na mawode na lipulung na patulit ta Alkitapu. Di na da di balangu da. Na ma iru de na patahalaku da ta muruku da. Na lipulung, hamatauna ka na pupuku duma na na tana ta oma angguru, di raka piaku da duta, ba ta tubu ka bokahu, mangka di aingu wua da angguru malaga. Amin. Mala ka ta habayang. O Mauri Ala Ama, ma inta aung majaga. Ma wuda gu ka limalang, mula ba mu namu maka nyia ma huhu anam. Ba mu woga meya na lipulung, ba ma rangu ya tarahi na ya. Pamula madu ga meya ka ta ati ma nyia ma hatau-hatau. Dangu nyia ma ka piku mera na na wua anggur na malaga, na papatemu. Na pata maka na panama tung ta pa ukum. Dang ka ma piku wuda manu ya na limalang, mula na au ba mu woga ma kalua. Mula ni Mori Yesus jiaka dika na pamani ma. Amin. Ulda di buha, de nau na ka na renungan tarahi na ya. Abi bula kini ba mi like, subscribe, jiaka ba mi pabar nya ta uli mi jiaka tau minau, mera ka na ka ba mi deki duma mi, ba mi wewar nya na pulung nyia mi, jiaka na yeka bi. Mori Yesus na pamaringu pamalala mi.